Aka alwanxa wakichäwisampi sarantakipuniñäni, Bolivia TV uñtaniri munata marka markachirinaka. Aka alwanxa provincia Loayza, municipio de Luribay markatpachawa jawillt'atanakaxa purt'anipxaraki. Aka kunatixa Bodegas y Viñedos Cabaña de Luribay tuqitawa purt'anipxi, aka tuqinwa kunaymani vinos ukhamaraki singanis luräwinakaxa, umaña luräwinakax utji sasinaw jupanakaxa sapxaraki. Uka tuqitwa arxayt'awayapxätam kunjamakisa mä vino luräwixa utjatayna, qawqha phaxsitsa lurapxi, kunjamasa uka tuqixa lurataski, uka tuqwa jupanakaru uñt'ayawayapxarakïtam. Jiwasampi jikxatasiwa jilata Samuel Apaza Santa María, jupaxa aka Viñedos La Cabaña de Luribay tuqina irpiriraki, ukhamaraki jupa uksa tuqinxa sartayaski, p'iqt'aski uksa tuqin. Ukhamaxa arunt'asiyar jupampi. Jilata Samuel, walikpuni Bolivia TV, Identidades wakichäwir purt'antaxa. Walikiw hermano, nayaxa purt'aniwita aka Luribay markata, provincia Loayza, de este departamento de La Paz. Ukhamaraki nayaxa representwa aka departamento de La Paz, wali armt'atäxänwa desde colonia, aka vino, singani, uka tradición, uka culturaxa chhaqtawayxkänwa. Ukhama. Entonces nayawa p'iqt'awita, rescatañataki uka tradición, uka cultura jan chhaqañpataki. Entonces naya organist'awitawa compañeronakaru sartayañäni, nayrakunama akantixa Luribay markaxa juwasa wali achuyapxäna, vinonaka, jakasta janq'u vino, tinto vino, rosado vino, ukhamaraki singani apxäna, wali suma. Entonces uka nayaxa rescatawita, hermano. Jallallakipxaray jilata Samuel, walikpuni purt'antax saskir juparusa katuqt'añäni, ukhamatwa aka Luribay markanxa jupaxa ch'amanchaski askirjama akhama singanis ukhamaraki vinos umañanaka luräwi utjañapataki. Jiwasampi aka alwar jikxatasirakiwa kullaka Maggie Luque Jallasa, ukhamaxay sutipaxa, jupaxa coordinadora ukhama irptirakiwa. Kullaka Maggie, kamisaki, aruntasiya. Waliki jilata Edwin, ukhamaraki taqi marka markachirinakaru arunt'añäni aka alwankasina, ukhamata jiwasanakaxa ukhamata Luribay markata apanipxarakta ukhama, sarakiñäni umxatasiñataki, ukhama walikiwa, aka taypitsa wali askirakiwa parlaña, marka markachirinakasa yatipxañapa, kunanakasa achuysna, ukhamaraki kachunakatsa kuns lursna, uka taypinakatsa, ukhamaraki Hecho en Bolivia, ukaruwa ch'amanchañasa sarakiwa, ukhamata uka amtampiwa nanakasa aksa taypiru arst'añataki, ukhamaraki jila kullakanakaru yatiyañataki purt'anipxarakta, jilata. Jallallakipxaray kullaka Maggie, ukhamaxa jichhakucha jupanakaru jiskhintañäni, kunjamakis qalltawayatayna, kuna maratsa akhama vinos luräwinakampi jupanakaxa sarantasipki, uka tuqi yatiñataki. Jilata Samuel, jumaxa qawqha maranakasa, kuna maratpachasa akhama luräwimpi qallantawayta, jichhakucha markachirinakaru uka tuqi uñt'ayañäni. Walikiwa, nayaxa kunapachatix cuartelat mistuwayxtxa, mä patronampiwa irnaqawita, jupaxa, patronanakakiw uka de reforma agrariat aksarux lurapxäna, janiwa como colononakax, campesinonakaxa derechonïkänti vino lurasiñataki, singan lurañataki, sino es que jupanakakiw uka apnaqapxäna. Entonces uka nax trabajt'awita wali waynuchuta, entonces yatiqawita uka proceso apnaqaña, kunjamasa vinox luraña, proceso, singani, ukhamaraki. Entonces aka década 80 sañäni, mä enfermedad purintaniwiyi, aka Luribay markaru pasiwa hasta Potosí, Camargo, uksanakaru. Ya. Entonces janiw utjänti juwasa lurañataki vinos y singanis. Ukampisa patronanakaxa abandonawayxäna Luribay marka bodeganaka, yast chhaqhamukat, yast armt'atäxäna. Ya. Ukat nax yatiqawistxa, ukat pipinst'astxa, Luribayan jichha vino juwasa chhaqtxän ukax, kunamrak Luribayaxanist, Luribayax uñt'atächixaya vinota, singanita, frutanakat ukat uñt'atawa. Ukhamaw. Entonces, nayax yatixtxay. Entonces, rescatañaxat ukaxa. Entonces, ukapin amtäwimpiwa nayaxa akhama embotellanar puriwita, viajawita, Tarija marka, Camargo marka, asistentwa, este, nakaru, reunionanakaru, uka empresarionakampi, uka pequeños artesanos, ukanakampi parlakipt'iri, entonces nayax kut purinisaxa Luribay markanxa mä personería jurídica apsupxtwa, aka productonak rescatañataki. Ya. Entonces, uka motivon anchhitax nayax wali orgulloso jikxatasta, porque akaxa quedasiniwa wawanakataki, allchhinakataki, janiw juk'ampi akax chhaqtkaspati, uka sañäni de generación a generación, hermano. Ukhampuriskiwa, jichhakamax niyaqaw qhamararakäx, jisa, akham luräwixa. Bueno, aka luräwixa, nayaxa 1972 uka marat qallantawit ukham, uka qhawqha patronakirasinxa, ukanakamp irnaqawitxa hasta 84. Ya. 84 taq nayax independizastwa, entonces nayapi ya akhama, nayraxa ni ukhama lurapkänti, ukhama botellanakaru, desechablenakaru, kiw apnaqt'asipxäna, cantaronakaru, bidoncitonakaru, ukham apnaqapxäna. Pero naya viajasaxa, uñjaniwitpi Tarija, Camargo markanxa, kunjämsa apnaqapxi etiquetampi, corchompi, capuchonampi, ukaru nayaxa purt'awita aka hermanonakaru aka Luribay markana. Ukhamaw, uksa tuqir jumax, jilata, mä reconocimiento ukwa uñast'ayaskaraksta, ¿kawkhatsa aka reconocimiento ukxa luqtawayapxtamxa? Bueno, jupanakaxa chuymapar ampar luqkatasipxiwa, khitinakarus nayaxa apoyt'awita, organizt'awita, bodeganaka may may organizasiyapxi, ukat aka reconocimiento churapxitu nayaru, bodegas que irnaqapki aka Luribay markan uka bodegueronakawa aka reconocimiento churitu por haber rescatado esa tradición, esa cultura de vinos y singanis de Luribay. Jallallakipxaray, jilata Samuel, ukhamatwa jupaxa akhama luräwinaka ch'amanchaski. Bolivia markasanxa ukhamatwa jilanak kullakanakaxa jupanakpacha uñaymani luräwinakxa ch'amanchasipki, ukhamata Hecho en Bolivia sasina uñast'ayañataki. Luribay markax qhirwa uraqirakïchixay, uka tuqinxa kunayman muxsa achunakaw achuraki, uva, ukatxa yaqha juk'ampi achunakayxa achunxa yatirakixa. Kullaka Maggie, sañäni, yaqha empresas sañäni, jach'a empresas, viñedos sañäni, ukanakatxa jumanakaxa aka emprendimiento luräwitxa ¿kunsa uñast'ayañ yatipxtaxa? Castellano arunxa saraksnawa, ¿qué les hace la diferencia de otros viñedos? Ay, ukhamawa, jilata Edwin, wali askiwa yatxatañaxa aka umañanaka taypita, aksa taypitxa mä umañaspayampi, akhama vinos, ukhamaraki singanis ay ukanakaxa. Jiwasanakaxa artesanal ay uksa taypiwa jilpachaxa ch'amanchasipkta, yaqsa empresas, jach'a empresas ukanakasa, industrial, ay ukhamarakiwa, yaqha químicos ukanakampi uchantata, ay ukhama, suma ch'umsañapataki, suma muxsañapataki, ay ukhamay, kunanakaya uskupchi ukanakampi aljapxixa. Nanakaxa janiwa ukhamäkti, jan ukasti, nanakaxa uvasa kunjamasa maceración, walja pacha niya uñt'ata, ay ukhama lurapta, ukatsti kunjamaki uka pachparukiwa nanakaxa aka botellanakaru winarapta. Ukatwa ay ukhama artesanal, jaw ukhamaraki. Bueno, queridos amigos y amigas, nuevamente, ¿no? Hacer la invitación a que produzcan, bueno, a que consuman lo que nosotros producimos, lo que es hecho artesanal. Tal vez la gente no sabía que en La Paz producimos vinos y, pues, ahora ya lo sabe, los vinos y singanis también se producen en La Paz y es en Luribay. Nosotros les hacemos la invitación para que vengan a La Cabaña de Luribay. Para turistas también tenemos un descuento especial, para delegaciones y mucho más en cuanto a quedarse en el municipio para disfrutar del clima y también para aprovechar en consumir lo que son nuestros vinos, porque el vino no solo es para consumir como bebida, sino que también es para ayudar a nuestra salud, ¿no? En este caso. Entonces, ahí está la invitación. Vamos a ahí ver también nuestras páginas en Facebook. Ahí pueden visitar. Tenemos diferentes productos, descuentos y mucho más. Ay ukhama, jilanaka, kullakanaka, castellano aruts ukhamaraki jawillt'añäni taqi jumanakar. Jallallakipxaray, kullaka Maggie, jilata Samuel, niya tukuyxañataki, aka vino ukaxa kunjamasa luraña, mä juk'it uka tuqit arxayt'awayapxitasma, markachirinakax yamakis aka alwan juñtasinipkiwa, kunjamna uks lurapxpacha, kunja qawqha phaxsits lurañapacha, uka tuqi tukuyxañatak niya. Bueno, walikiw, hermano, primeramente nanakaxa uvasa cosecht'apta, ya está uñjañawa, ya está puquratati, ya está vinotakjam cosechañati, uka tiempoxa, tiemponikirakiwa. Ukhamaw. Entonces, uvas nanakaxa vendimiam lurantapta, pallantapta, uka moledoraru manti jugo mixto, uka tanquinakaru ukax manti mazamorjam. Ukat may ukax ch'uwaqtawiwa. Uka mostotxa filtrxañaw, apsxañaw yaqha tanquiru. Ukax satawa trasiego. Ya. Mä tanquit, mä phaxsitxa yaqha tanquirurakat pasi. Ukatxa yaqha tanquiruraki pasi ch'uwaptañkama, uka ch'uwaptxani, suma fragancia tumxani, reciénaw embotelljapxta. Ukaw procesoxa aka vino ladota, janq'u uvasata, ch'iyar uvasa, rosad uvasa, ukham. Pero singanisti yaqhakastaraki proceso igual ukit. Igual molipxta, cosechapta, molintapta, uvasax fermentiw unos 15, de 10 a 15 días. ¿Ya? Ukatxa, ukawa jugoxa cargantaña destileríaru. Ukaxa wallxtiwa, wallaqiwa. Wallaqisaxa vaporaki mistux mä saladoru ukan serpentinut ukana ch'uñulti, ukarun convertisix ch'uwa umax singani. Entonces, ukaw procesoxa, pero aka televisión pachax tiempo ni ukhama, jilata, detallado expliksnati, pero sañ muntwa, aka kasina invitañ muntwa, aka Cabaña emprendimiento nanakax apnaqaptwa, gastronomía, ukhamarakiwa katuqt'apxta visitantes, turistas nacionales y extranjeros. ¿Ya? Utjiwa jupanakar katuqt'añataki camas con baños privados, con baños compartidos, piscina, ichha ukanakax awispax wal phuqhantanipxaraki. Ukhamaw, entonces, ukhamaw. Uka ampliación luraskapta para acampar. Entonces, ukawa wali mä media hectárearu ukax ukham ch'ijintayatani, ukaru jovenanakax purintanini con carpitanakampi, ukax menos gasto jupanakatakixa jikxatasirakini. Wali ukaw wakiskiri amtawixa aka futurotaki. No, walikiwa, walikiwa, jilata Samuel, ukhamatwa jupanakaxa jawillt'awayapxtama aka alwar markachirak, ukhamaxa Luribay markakama purt'apxañäni, akhama suma muxsa umaraka umxatt'añataki, umarakas alaqt'asirixa puriwayapxarakisma. Kullaka Maki, kunaxa kunakarus awsantapxirista, uka tuqi aka alwar tukuyxañatak amtayawañäni. Jisa, jilata Edwin, walikpuni akhama pacha churapxista, ukhamata aka, inasay jumanakasa waljata juk'ata alt'asiña munapxsta, ukhamaraki yaqhipanakasa aljt'asiñataki, ukhama iraqt'atasa utjarakiwa, 6802773 uka jakhuwiru, ukhamaraki 69738909 uka jakhuwinakarusa, ukhamaraki Facebook taypirus, ukhamaraki qillqant'apxarakismawa La Cabaña Unión Luribaya, ukhama qillqant'atawa, uka taypis ukhamarakiwa jiskt'awinakasa, uka jayst'ataskarakini, ukhamaraki jilata Omar Apaza jupasa, ay uksa taypis ukhamaraki qillqant'apxarakitama. Inasay jumanakasa jutaña, ay uksa Luribay markaru, inasay munapxsta, uksatsa ukhamaraki chaninakasa wali iraqt'atawa, akhama vinonaka taypita, singanis uka taypinakatsa. Inasaya mä phunchhawisa utjichispa, ukanakatakis wali askirakiwampi, jiwasanakaru ch'amanchañäni. Jallakïpxaray, ukhamatawa aka alwara Bodegas y Viñedos La Cabaña de Luribay tuqina p'iqt'irimpi, ukhamaraki yanapt'irimpisa aruskipt'awayraktan. Ukhamaxa alasipxañäni, umaxatt'añataki kuna phunchhawinakansa sasinsa, ukhamarakaru amt'ayanitäpxaraktawa. Ukhamawa, arunakampi aka wakichäwi tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya. Kisinkama. Yaqha urukamaya, kisinkama.